Gopa, gopa handa'yu tun imbabalen Apu Dios an makannayun, makannadalikdik. Adi ya mantuwali langkuyyaon, adi ya hintammaon. Ya on da'yu habu an pinilin Apu Dios an mangihapit hinan hapitna. Hiya nan wada ta'u hi adwani an algo te tayya an nagibbu mo nan nibaliw hi hapit ta'u an hapit Apu Dios, ta hiya ot di adalon ta'u, hiyay bahabahaon ta'u. Ya hanat ta hi ad uwanin algo ya adi ta'u ukuhan, an da'yun naamung hi ad uwanin algo ya adi ukuhan nan 200 an bayadna. Tuway ha un nangala ito ya na, ta iyanamut nah nipun hituwan ta waday ituttuddu ta'uh ungunga, ya nadaan day imbabale ta'u, ta hiyay ad'adalonda te hiyah tuwey mangituddu hinan maphod an pakitaguwan ya aton an mumbiyag hituwan kawadan ta'u tun luta, ta wan an namin ta'u ya kumulug ta'u ya mundayaw ta'u, ta waday pakitaguwan ta'u an munnananong i Apu Dios hi inggana. Duy! Amen!